Yoi, Kawanua Baku Sedu, sekarang torang so ada di Baku Sedu Meme. Ya, meme kali ini torang hadirkan meme yang sangat-sangat lucu-lucu sekali. Tenang dulu, tenang dulu. Tenang dulu. Ada bakunya. Ada break cuma berapa detik, lagi ada bakunya. Aduh, memang. Ada cookies di situ. Nda apa-apa, memang mulut untuk berkunyah, ya. Mau bakunya makanan. Iya. Bukan pake for bakarlota. Ingat, tanta-tanta, tanta-tanta. Ya? Biasa bagitu. Bukan pake for bacerita orang pe anak, ya. Ingat, tanta-tanta. Orang pe anak pulang jam 10 malam. Bukan pake for. Apa lagi, Li? For apa? For second. For second. Itu for 20, jo. For 20, ya. Oke, sekarang torang ada di Baku Sedu Meme. Ya. Dan torang akan menghadirkan, seperti Aldi bilang, meme yang lucu, lucu. Lucu, lucu. Sangat-sangat sampai-sampai dia lucu. Ya, itu akan membuat jantung pisang copot. Iya, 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 iya. Tit, tit, tit. Oke, ini adalah meme yang pertama torang hadirkan. Iya. Tempat sepatu. Ada tulisan tempat sepatu. Dia memang taruh di situ depe sepatu, eh. Rak le rak ini emang dong. Heeh. Dapa lia sama deng etalase. So terlalu pintar ngana. Terlalu pintar ngana, bro. Depe IQ. Padahal itu kan depe, dia cuma, oh, ini informasi, jadi lapas taruh sini tempat dang, sepatu di situ, sama deng di sini. Masjid-masjid, iya. Kalau mau apa dang, tempat sepatu di sini. Lapas ini, memang dia taruh di etalase. Iyo, aduh. Salah sih, dia kan itu etalase supaya nyanda basah dang atau ilang. Bukan etalase itu, semacam mading. Mading bagitu dia. Aduh. Kayaknya itu di sekolah itu. Mading, majalah ding dong. Aduh, ade terlalu pintar ngana, no. Tempat sepatu memang dia taruh di situ. Dia taruh bagian itu. Kong cuma dia sendiri. Berarti mana ndak salah nih, emang. Iya, ndak salah sih. Cuma depe otak yang salah. Orang mau bamarah juga. Ya, ya, ndak salah sih. Ndak salah sih. Memang tempat. Dek, dek, dek. Iya. Iya. Makanya tuh, nya deng marah. Oke, next. Kalau begitu, torang ke meme yang kedua. Ini dia torang hadirkan. Meme yang kedua. Ya. Jadi, depe meme kedua ini, orang ada bawa status ini. Pohon pisang kalau dikagetin copot nggak jantungnya? Arsa komen. Arsa komen. Otak lu yang copot. Otak lu yang copot. Woi. Bagaimana ya kalau pisang tong se kage, iya, bukan depe jantung ciri dang? Nyanda, kalau pisang kalau se kage nyanda mo ja, oh, depe jantung itu nyanda copot. Cuma pas ngana kase kage, "Eh, pisang, eh, ayam, ayam, ayam." Itu pisang pe jantung itang-itang bagitu kalau dia baru kumat. Iya. Nyanda, setengah. Nyanda. Nyanda. Dia menghirup polusi udara baru itang. Ini Arsya ini memang pang emosi ni Arsya ini, no, temperamental. Iyo. Orang kata cuma, iyo, bertanya. Orang cuma tanya tu, orang nah. Nda baku sedu. Iyo. Cuma tanya pohon pisang. Dia so bagiring, aduh. Iyo, langsung, langsung dia, no. Oh, langsung marah. Depe otak kata yang copot. Ya. Kalau begitu next, Arsya nya asik, Arsya, no. Next, Di. Arsya. Iyo, Arsya ini bukan, ya. Ganti, bukan. Ganti satu kata di judul film, nah, apa pun dengan kata biji gitu. Ya, bilang dulu, ini depe meme begitu. Oh, meme. Ini depe meme. Ini depe meme, ya. Meme. Jadi, torang di sini ganti satu kata di judul film apa pun dengan kata biji, ya. Coba dang, Aldi. Film, judul film. Judul film torang ganti kata biji. Ganti biji. Nah, coba. Surat dari Biji. Surat dari Biji, depe judul asli apa? Surat dari Praha. Oh, surat dari Biji-Biji Serigala. Ganteng-Ganteng Serigala. Oh, kita Tukang Bubur Naik Biji. Tukang Bubur Naik Biji. Susah. Biji apa, eh, dia mau naik? Ah. Biji enak dong, ya. Bukan biji-biji. Lanjut, lanjut, lagi, lagi. KKN di Desa Biji. Tuh, kurang, ya. Biji Serina. Eh, petualang. Jauh. Oh, kasiang. Ikatan Biji. Yang lagi hype sekarang, gitu. Ya Allah. Giring biji. Giring biji, film apa itu? Bukan film, ah. Film, film. Film, woi. Ya, boleh vokalis tuh itu. Giring. Film kok, aduh. Film mesti. Film apa lagi ya yang bagus? Yang Langit Terbelah di Biji. Itu ada. Kurang, kurang. Kurang, ya? Iya, enggak. Assalamualaikum Biji. Itu kan. Atau apa, Bijimon. Digimon. Iya, Bijimon. Berarti, oh, Digimon itu, Digimon, ya? Oh, Digimon. Dragon Biji. Dora Dora Biji. Film-film Indonesia masih ada lagi? Kalau so nda, torang so mo closing. Film Indonesia, Catatan Harian Seorang Biji. Duh, aduh. Cinta Biji. Cinta Fitri, kang. Ada Apa dengan Biji? Ada Apa dengan Biji? Judul film. Biji, biji kenari. Lewat. Biji yang Tertukar. Ih, banyak sekali ya. Biji yang Tertukar. Kenapa itu biji tertukar? Kan bukan biji itu maksudnya. Aduh, kasiang. Oke, kalau begitu sudah ya. Kalau ngoni di rumah juga punya judul film yang mau diganti jadi kata biji, komen di bawah. Nanti kalau ini video diupload Biji di ya, biji. Sosial media, ngoni komen jo di bawah biji ya. Buah. Boleh juga ngoni ganti judul lagu dengan kata biji. Terserah ngoni biji-biji apa ngoni mau suka ganti, terserah. Apa pokoknya yang penting bawa ni Kawanua TV. Yo, eh. Kalau begitu, torang langsung lompat ke segmen berikutnya. Tetap di Kawanua TV. Lawa, lawa, lawa. Ha.